Azürü tsührübo, nüsa alala kilim bang Thrünpuh amüyu salüm khiungshihchoh. Mutuklode hakim khiungde Thrünpuhnü isa alala rhangdung asühde zojihkhi de kheak Thrünpuh munglang alibe shichoh. Inü mutuklode lang khide yapsu chingshe, Thrünpuh yu akheaküh thiyuken hode rükü müngühmühi thsübah. Jumonü isa alalanü inü thiyuken kheamchoki rükü tamkhüntamnüde mulong kheak ching binbah le rükü müngühmühi thsübah thsüanü. Isanü küyimki thründan khülang tüsho muku chingnü muku kheak mahsam khiungde kheahde kibah. Thrünpuhnü atanki thründan chingnü ke ching labe lori loku shi bütsüde tüsho alo kumung kheak phinbe shi bütsüde thrünjihkhi thiyuken mahne hode rükü anikhikhi thsüanü. Thrünpuhnü tha, kecho rhangdung lakhi lori lokubonü misheang, tüsho wuhnubo alo kumung thüning ching phinsheang. Thrünpuhnü keto shi atobo ke ching labe lori lokubo tüsho wuhnubo mungji alala thrün, tüsho Thrünpuhnü ju tsülah de kheah. Apinü jurübo alala müngühjihde tha, aso asoang tüsho hubuang tüsho ketobo ching kebo misheang, tüsho alomi kheak wuhnubo hubusheang, tüsho ju aphüngübe nimung arelim tüsho yapsu lakheah. Thrünpuh yu akheaküh hode rükü thiyuken ching rükü müngühmühi thsüdo. Jumonü inü kinla lümla nüsa alalanü tsüdak de lang rangkiamde Thrünpuh yu anichoki müngühmühi thsüdo de ki mulongam akinla küdükühnü shihchamdude kheahrungdo kheahdo. Thrünpuhnü azürü tsührübo alala müngühsheang tüsho aning alakhi chingshe rükü hanangde lang mutuklode Thrünpuh yu ching müngühmühi thsüdo. Jumonü Thrünpuh yu ani alurü alala Thrünpuhnü müngühsheang. Azürü tsührübo, nüsa alala thiyam ching tsüde binang tüsho nüsa alala thiyam ching kümkangde lang binang. Thrünpuhnü alala müngühsheang.